Ngaq-euq nyamawr jawr cawqsar dov-a de. Yanan, aqgaf dar teuq dar par dar, jawrmawr aqghae bi nar taef-aer laq. Mirtsaq-ir mir-awr, teughaq maqjeq mae, aqyawf aqyawf javlar nya-aer laq laer, aqdawq tsawrhaq haqghae sanqsaq-aer naeqlaf. Teupav jawq siqnya-ir, teupav jawq maqgaq mae laq, sanqsaq ni jawr-aer naeqlaf. Yanan, aqgaf dar dar laq-a de. Mirtsaq-ir mir laq, jaqshaer lavbor lavbyav mir yaqjaq-aer maqaer jaq ni jav deur-eu laq. Awr baer jaqshaer geuf-eu, smrma tsawrhaq teughaq hanaema irkawr-aer juq tsov, halav irkawr-aer juq tiq-ir tsov-aer naeq-awq laq, jaqshaer awr baer arhuq geuf ni nui-eu laf tsov-eu laq. Dawq ya laq, heudawq ghae ki taef mirtsaq-ir mir, jaqshaer awr baer geuf, awr baer geuf ni jaqshaer lavbor lavbyav mir jav deur-eu laq. Aqyawf aqyawf javlar nya mae-aq, mirtsaq-ir mir-awr teughaq maqjeq-aer laq. Jeq-eu baer tsawrhaq maqjawr, jeq-eu baer teughaq maqjav mae laq, maqjawr mae laq. Arnawr mirtsaq nyir-eu baer teuv maqtser laq, mirtsaq taef baer teuv maqtser laq. Mirtsaq taef baer ghaq-awq, aqdawq laqmae, aqdawq nae aqmawr, aqdawq daef baer tsawrhaq-awq, laqmae-awq, aqhar ki kif-awr kawr nar laer, aqmaer kif-awr kawr nar laer, nar taef laf ghae laq. Nae heunawq, Miqyaer nae lef-awq laq, Miqyaer nae gaqdar-awq, Miqyaer nae lef-awq. Narvir tae sar-eu yawqlaf, irmaer armaer arkaeq-eu maer kawqkawq baer tsawrhaq, awq maqshir-a nar, irmaer teughaq jeq-eu baer maqjawr mae laq. Teughaq jeq-eu baer maqjawr mae-eu maer dovlar nya mae laq, mirtsaq-ir mir laer, aqyawf javlar nya mae laq laer. Nawr, seqkav laf laq, naqjawr nuitaf nar nya keuvle laq. Irmaer narvir tae sar mir-eu tsawrhaq, irmaer kawqkawq baer tsawrhaq laq. Mq yar saeq-aer gaq nae ur cav nmr-awr myav gaq-awq, mq yar kuf tseurmq gaq-awq laq. Nymr har bae, mirtsaq-ir mir-awr, aqyawf maqjav-ar nya laer, aqyawf maqjav-ar nya laer tsawrhaq teughaq maqjeq mae-awr laer laq. Armaer yawshuif nya, armaer yawgeur ni geur-eu tsawrhaq laq. Teughaq sar-eu ghaq tsawrmyanr laq, Immanuel laer, irghaq guirdui-eu nae laq, dawq noeqtseur-eu nae laq. Mirtsaq-ir mir, aqyawf jav-ar nya bae laq laer, aqdawq teu bae noeq bae nae-awq, armaer nya bae laq. Mirtsaq-ir mir taef bae nae-awq, mirtsaq-ir mir taef bae nae-awq, ghaq maqtaef mae aqyawf daef-ar nya bae laq, teughaq maqsar mae aqyawf jav-ar nya bae laq, mirtsaq-ir mir teu maer gui bae nae-awq, armaer nya zaeq bae, teuqyar teuqbaq nya zaeq-ar laq. Mirkhanq sar mae, mirtsaq-ir mir-a, Miqyaer maqsar mae, mirtsaq-ir mir aqyawf dov-ar nya bae laq laer, armaer nya zaeq-ar laq. Ghaq maqsar mae aqyawf daef-ar nya laer, aqyawf jav-ar nya bae laq gui bae nae-awq, armaer nya zaeq-ar. Narvir tae sar teughaq laq, irghaq-aer par guirdui-aq, irghaq-aer nymr har laq, irghaq-awr tsawrmyanr Sir Isaac Newton laq, tsawrmyanr irghaq laq. Irghaq armaer arsiq nya, armaer geur tsawrhaq laq, kawqkawq-aq bi maer geur nae laq, mirtsaq-ir mir-a, aqyawf jav-ar nya bae laq, aqdawq tsawrhaq yawqghaq ghaq daef-ar nya bae laq, armaer nmr daef-ar bae laq laer teu teu mae, tursiq teughaq nmr bi kawr bae kawqkawq bae tsawrhaq-anr bae laq. Irghaq-aer guirdui-eu laq, aqdawq iqshar laq, aqdawq iqshar shir-awr mirtsaq-ir mir geur nae, aqdui daef bae nae, jav dui-eu jaqshar lavbov lavbyav mir-a, aqyawf daef bae maqgui, aqdui daef bae maqgui, aqdui maqdaef bae maqgui, aqdui daef bae maqgui, iqshar jaqshar lavbov lavbyav mir jaqshar jav dui baw, aqyawf yawf daef-ar nya bae laq laer, teughaq maqsar mae laq. Jaqshar car tae dui-aq, jaqshar bae dui-aq sar dui bae-awq, iqshar tsawrhaq teughaq sar laq. Jeq aqmawq mawr-eu maqgui, aqdawq tsawrhaq maqgui, aqpaf bawr-eu maqgui, urcuf-eu maqgui, aqmawq tursiq teughaq nmr laq, teughaq sar-eu nae laq. Arnawr tof ya nga ngae, aqdawq shaqcoeq-aer kavgaer-anr laq, irkawr aqbawr ni jaqshar tsuf dui ni laq, aqdawq moe-eu laq. Arnawr irkawr ir-awq, aqyawf yawf javlar nya bae laq laer, tsawrhaq teughaq maqsar mae, tsuf taeq taeq-aer irkawr ir, tsawrhaq tsuf taeq taeq-aer maqmoer nyi, teughaq maqsar laq, aqyawf taq maqsar nmr keuvlar nya bae irkawr ir-awq laer, aqjeq ler ma yawqbeu lar, nmr-awq, aqpaf aqbawr boe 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 ler gif ni, irkawr teughaq aqyawf teu maer dovlar nya bae laq, teughaq maqsar laq, teu ma laq, aqdawq byaer tae gif-eu nga ngae mae, tursiq teughaq nmr jav dui-eu mirtsaq-ir mir maqgui, aqdawq tsawrhaq maqgui, aqdui khardaef bae jaq mawr mawr-eu maqgui iqshar, teughaq sar-eu mae laq, iqshar Miqyaer laq, Miqyaer bae-eu bae sar-eu mae laq. Arnawr teughaq laq, taf mirtsaq, mirtsaq-ir mir, armaer heuq, armaer kov-aq mirnae laq, jaqshar jav dui-eu nae-awq, aqyawf yawf maqdaef lar nya maqjav lar nya-eu la. Taqmaqsar maqgeu, baq-eu mir mae, awq maqjav nya-eu la. Tiq ghaq sar, tiq ghaq bae-eu, tov-awq Miqyaer la, tov-awq Miqyaer bae-eu, Miqyaer sar-eu iqshar. Tsawrhaq tiq ghaq guirdui-eu, naeq mawr ngeur-eu lafbui tsawrhaq la, lafbui tsawrhaq-aer taq-aer jawr-aer jawr, luf-eu naeq mawr hawmawr jawr-eu nae la, armyav siqnya dawrteuv ngeur nae la, aer ghaq-eu mir, aqyawf-euq irmaer huiqlar nuitaf nar-awq. Aqmir armaer kurkawq-a dar-iq la, ความจริง dar-iq-eu nae irmaer, mirtsaq-aer mir-awr aqyawf aqpoeq nuv daeflar nya, armaer geufni keuvlar nya-eu la laer, aqdawr tsawrhaq maqgeu, aqpoeq nuv daefluf-a laer, jaqmawr mawr-eu maqgeu, iqshar aqpoeq nuv keuvlar-a laer, armaer sawqsaq laer ghaq la, aqdawr shir-anr aqpoeq-aer ir-aer laer, aqdawr aqdaeq daef-aer nawnuv aqdaeq daef-aer mirtsaq mir aqdaeq daef-aer-awr, haki daef-aer nae laer, armaer noeq-aer la, ir ghaq-awr armaer noeq, armaer kurkawq-a teuv laer, noeq-aer noeq, ir ghaq tsawrmyanr la, maqni tir, navnav taw laer ir ghaq tsawrmyanr yamir-a la, aqyawf noeq, aqdawr tsawrhaq-awr, kavluf-awq, kavluf nuitaf nar-awq, yaer jawr aqdaeq daef-aer-awr, haki jawr haki daef-aer laer nawnuv teunav teunav la, kifluf byaqluf aqmir, aqmir nawnuv teumaer, kifluf byaqluf aqmir teumaer, nawnuv teumaer la, teumaer teumaer teuv-anr-awr, irjawr-awq, heu-eu laer aqdawr tsawrhaq tiqyir par nymr maqjav tiqkawq ma maqjav laer, yawqghaq saef-ir ghaq laer, tsaqzaeq laer, nya-anr shir-aer tsaqzaeq laer, aqyawf teumaer noeq-aer nae la, ir aqdirmar daefdaef-eu ghae-awq laer, nuima kawrcaev-eu noeq deur noeq-aer la-aer la, aqdawr tsawrhaq daefdaef baer-awq laer, teumaer aqtuf nawq maqgir-a laer, aqdawr tsawrhaq kifluf byaqluf deuq-anr zaq-anr deuq iqtae deuq-anr, arnaw shir, shirgeuf-aer teumaer aqtuf maqgir-a laer aqdawr nae aqmawr-awq, aqdawr nae aqmawr laer, aqdawr tsawrhaq-awq iqshar, iqshar kaq lar laer shir-aer naeq-awq laer, aqdawr tsawrhaq shir ghaq-anr deuq-anr aqpoeq-aer ir-aer nae laer, arnaw haqnaeq ma yamir-aer aqtawq pu-aer nae laer, ir ghaq-awq, Miqyaer maqshir-a, par Yeqsur maqshir-a la. Ir ghaq nae arbo-anr ma, yasiq ghoe dawr lafbui tsar la, lafbui tsar jmrluf gar-aer, ir ghaq-aer garkawv dar-iq la, aqdawr shir-anr aqpoeq ir, aqdawr shir-anr aqpoeq-aer yali-aer naeq laer la. Ir mirtsaq mir jawr-aer nae, haki jawr-aer nae laer, tov-aer dar-aer maqdaer puq, maqdaer puq ghaq-aer nae la, guirdui-aer ghaq maqdaer puq ghaq, tsawrhaq shir-anr aqpoeq ir-aer laer, paqya nya kanq haq-aer armyav daef-aer, aqpoeq ir-aer nae, irnav shuir pavnya maqgeu, sarsar nav laer maqgeu, sawqghaq geufdov-eu sawqtuq la, aqyawf dar-iq dar-iq-anr ar, ir maqar puq ghaq la. Aqdawr tsawrhaq shir-anr aqpoeq ir-aer nae laer, ir ghaq-awq, paershir shir-eu tsawrhaq heunaeq la, paershir aqjeq-anr, shir-aer deuq-anr yawqghaq nae maqtsaq-eu geuf-aer nae, urler ya pi, urler ya baf daer, ya pi daer laer, maqtsaq-eu geuf gar-awr nae-anr laer, paershir jmr ir ni, ngar-aer mae, geufbaw-aer nae, tiq laf guishar deuq-anr paershir-aer bi geuf zae la, bi geuf zae-eu ghaq aqmir par geuf daer la, tiq taer maqgir, maqtsaq-eu daef maqtsaq-eu geuf-aer nae la, aqmir, aqyawf baqha yawqkar tawqpuq, tuvnuq aqmir, armyav noeq noeqkir armyav jav, shir-aer tsaqzae laer laer juq la, aqyawf teumirnae la, baqha turlaeq-awq, shir-aer nae turlaeq noeq gir-awr deuq-anr par kar lar, aqmir, shir-anr armyav jav laer noeq, arnav aqpoeq jar-aer ir-aer nae laer, noeq teunaeq noeq-aer nae la, arnav aqyawf-aer tuvnuq sheuqsheuq-awr ir ghaq-aer shawf-aer nae la, arnav shawqcur nawq, shawqcur nawq, มหาวิทยาลัย maeq mae par joer la, มหาวิทยาลัย la, par joer maeq-ir, deuq taf-aer par maeq nawq, nuima noeqkir noeqdur lar la, paqsarkir shawq-eu paqsarkir shawq mawf, taqpaq tae shawq tov-ir mawf, taqpaq tae shawq tov-ir mawf-eu deuq paqsarkir maqsiq kif la, paqsarkir maqsiq kif-a mir, arcav teughaq, arcav teughaq paqsarkir-eu faqlar tsar la tawqpuq nae hir nmr, faqlar tsar caevdui teu nuima nuimuiq armyav muiqni la, teughaq tawqpuq ghaq aerkeuv-eu ghaq, armyav shawq, shawq-aer deuq lar-aq mir, arcav-eu ghaq faqlar tsar ghaq, paqsarkir maeq-aer deuq lar, par kapyaer jawr-aer tsaf maeq tsaf mae la. Naeq mawr-eu ghaq maqmawf la, Kirstian maqmawf, aqyawf Kirstian maqmawf. Miqyaer naeq nae-aq Miqyaer shir-eu tsawrhaq, Kali Yeqsur shir-eu tsawrhaq maqmawf la. Irnya aqyawf-aer paqsarkir siqkif mawr ki shawq, yawqghaq maqshir-awr gaq laer, aqdawq yawqlanr maer jawr-awr tiq ma laer, yawqghaq nmr maqsir aqdui teughaq maqbav kar nya laer, aqyawf teumirnae dur dur shawf la. Jawr nan ngaq kuf shawq bur laf-aer, urkae, hmqhiq jawr hmqhiq-aer maeq laf yawf la, hmqhiq-aer maeq. Aer deuq lawr, aqyawf-aer paqsarkir shawq shawq-aer ngaq kuf shawq bur laf. Ngaq kuf shawq bur laf nan aqyawf-aer paqsarkir siqnya la. Nar paqsarkir siqkif-aer teu maqtsir พระคัมภีร์ aqyawf-aer siqkif lar. Miqyaer nae kaekaev siqkif lar la. Arnawr par Yeqsur kir hageuf-a laer par siqkif lar la. Miqyaer hageuf-a laer, par Yeqsur kir hageuf-a laer siqkif lar ngi la. Aqyawf-anr maqpar sir-a, nymrha par Yeqsur maqnymrha-aer. Arnawr teunan aqyawf-aer โอกาส naeq mawr lar mae teughaq ngaeqcae la. Ngaeqcae nan naeq mawr ghaq, nardev artiv baq geuf la. Aqyawf nardev ur ghaq, naeq-eu arcav-aer ghaq artiv baq geuf la. Mirtsaq-aer mir-awr laer tiqjeq-aer jav-aer la, dawq maqmyar lar-aer maeq geuf la. Nyiq aqdir mardaef jav deur-aer, nyiq aqdawq maqmyar lar-aer naeq la, tiqjeq-aer jav deur-aer dawq ya la. Aqkav te, aqkav aqdawq maqmyar lar. Aqkav aqdawq aqsaf gawr-aer aqjeq maqgeu la, iqshar la. Jaqlir le maqgeu, jaqlir aqjeq boe-aer maqgeu, aqdawq maqmyar lar-aer, nyiq aqdir mardaef jav deur-eu la. Aqdawq maqsar parlar maqngaeq teq lar, nyiq jav deur-eu la. Jaqlir aqjeq la. Aqdawq nae kawq hmq sir-eu maqgeu, iqshar te, kawq hmq-aer maqgeu, aqdawq maqmyar keq nyiq jav deur-eu la. Miqyaer sar deur-eu la, iqshar la. Miqyaer sar deur-eu ngae-awq, jaqlir aqkav-eu maqgeu, aqsaf gawr-aer maqgeu, iqshar Miqyaer nyiq deur-aer nyiq, aqdawq bidar-iq myoer laf-aer nae mr la. Miqyaer sar deur ghaq-aer mirtsaq-aer mir bae tanr nu sar deur ghaq-aer ngae iqshar, aqdawq bidar-iq puq bidar-iq myoer laf-eu la. Arnan hagar tiqpavnya juq-eu biflaf, เข้าใจ laf-aer bisiqkif laf-aer nae biflaf-eu hagar, mr tur le gaq-eu teu Miqyaer la. Miqyaer iqshar aqdawq kawq hmq sir aqdawq sar tiqpavnya yaqsur tsawrgeur-eu maqgeu, kawq hmq le maqgeu iqshar kawq เข้าใจ bi เข้าใจ laf-aer nae la, bisiqkif laf-aer nae iqshar Miqyaer-anr biflaf-aer biflaf-eu nae la. Aqdawq aqdaeq bidaq-eu teu-a sir la. Hawr nawr, naeq mawr ghaq, irmaer aqtiq baq geuf laf nawq arcav-aer ghaq-aer, deur-a bae nymr ha-aer, mirtsaq-aer mae-a maqjav-a teughaq maqnyir-eu mae-a laer, mirtsaq-aer mae huiq-aer, irmaer kov-a irmaer huiq-aer maeq geu-a laer, teughaq maqjeq mae-a maqjav nya, maqjav nya laer, ghaq teu mae sir-a la. Nar tiqpar kaqpyaer guirdui-eu la, yaqsaer sarcaev mae. Miqyaer mqtav-aer tsaq, mirtsaq-ir mirtsav, Miqyaer kharsav baenae-euq iqshar, caqshaer, ghaetmq-aer maqtsaq-eu tiqle maqjav-a la. Miqyaer kharbae baenae-euq kharsav baenae-euq iqshar, taf mirtsaq maqgeu, urcuf maqgeu, aqpaf bawr maqgeu, jeq maqmawr maqgeu, iqshar aqdawr tsawrhaq maqgeu, maqtsaq-eu tiqle maqjav-a. Miqyaer-eu bae baenae-euq iqshar caqshaer teuv-aer, arsaq canq teuv-aer, aqdawr tsawrhaq daef bideuv laf, cif binya, arsaq-aer bi parjav laf, aqdawr tsawrhaq laf, saftir parnya bi laf, kawq nmr kir aqdawq maqtsaq-aer geuf ghae-aer deuq-anr, irlawq tsaq irlawq maqtsaq laer, bi noeq laf-aer nae biflaf la. Iqshar taeq Miqyaer biflaf-eu mae. Aqdawr tsawrhaq kheqnmr Miqyaer bi nyaef ceuq-eu zaq bi sarpar-aer nae la, par biflaf. Miqyaer ghae kev bisiqkif laf. Nuima-aer mae-aer nyir-awr la, aqdawr tsawrhaq la. Miqyaer nae dawqzaq maqnar taef. Arnav aqdawr tsawrhaq, Miqyaer aqdawr irsar-aer mae bijawr laf la. Nae-euq kar jawr-aer ghae bijawr laf-aer, nae-euq suir-a suir-a, nae-euq maqsuir-a maqsuir-a, nae-euq suir-a suir-a, nae-euq maqsuir-a maqsuir-a ghaq la, Miqyaer-awr irsar mae aqdawr bijawr laf-eu la. Arnav teu Miqyaer tae bijawr laf nawq, aqdawr tsawrhaq maqnar taef la, Miqyaer nae dawqzaq la. Miqyaer ghae kev maqdaef mae. Yawqghaq kar mawf kar caer lar jawr-iq, nawq duq Miqyaer bi nyir kav, Miqyaer-eu maqsuir-a la. Miqyaer geuduq maqnar taef, nawq aqdawr tsawrhaq kawq bav, tsawrmyanr-awr, aqdawr tsawrhaq bav na-a tawqpuq, haqlaq-eu kawq tur kawq tav ya myanr la, shif-aer naeq ya myanr, yashif yashaq, yashif yashaq-aer teu maqtser aqdawr shir gaq deuq-anr, shif guv maqpar-ir, navlawr par-ir la. Aqdawq Miqyaer maqnar taef, Miqyaer-eu guiqdawq maqnar taef, aqdawq Miqyaer baezae, ir Miqyaer nae kawq har-awq, aqdawq biflaf-eu nae-awq, Miqyaer-awq aqdawq navlawr maqbi maqbi mawf la. Or Miqyaer aqdawq nae arbawr ma, Miqyaer aqdawq saflar-eu ghae la. Smr aqdawq dawq ya aqdawq tsawrhaq arbawr ma la. Aqdawq tsawrhaq arbawr ma ya jawr-aer, yawqghaq nae maqtsaq-aer armaer puiv-ir, armaer shaq-awq-ir, smr aqdawq ya, yamaf yaef armaer dawr dav ni shaq-awq lanr deuq-anr, shaq-awq-aer nyir, arbawr ma armaer ha la, suirkuiq kuiq-ir, khoerjoer nyir, arbawr ma armaer ha, arbawr ma armaer guq shaq deuq-aer, teu teu ghae la. Miqyaer-awq, aqdawq bae laf, aqdawq nae arbawr ma, aqdawq saqlaq ma ngeur laf, Miqyaer aqdawq navlanr maqbi laf. Miqyaer-awq, par Yeqsur Kali-aq, bi yaf keuv-eu mirtsaq mir-a, mirtsaq mir yaf keuv-eu, sawq paq pi, mqbaq kuf zaelar mae laf, mqbaq kuf zaelar mae, par Yeqsur bi yaf keuv-eu mirtsaq mir-a. Aqdawq nae maqtsaq-aer kawqbar nae pi tar-eu nae laf, maqtsaq-aer nae yur tar-eu nae, maqtsaq-aer nae yur tar-eu nae, aqdawq nae kawqbar pi tar-eu, aqdawq maqtsaq-aer nae yur tar-eu, shir tar-eu, par Yeqsur shir-eu laf, mirtsaq mir-a shir-eu nae-awq, aqdawq nae shaqbae maqtsaq-aer nae kawqbar nae yur tar pi tar-eu, aqdawq tsawrhaq shir-aer deuq navlanr maqbi yur nae laf. Aernar, par Yeqsur nawr shir laf, saeqnawr blar mae-awq, par Yeqsur daefdar-a, daefdar-a nawr, par Yeqsur tavder laf, tavder tsaq laf. Aernar par Yeqsur nae aqdawq nae maqtsaq-aer nae, awrdeuv bae kawqbar-eu jeq turlef yur tar-aer nae-awq, Miqyaer-eu par Yeqsur aqdawq jir mae bif duir cif duir-eu laf nya, aqdawq jir mae bif duir cif duir-eu, par Yeqsur kar shir-a jeq, par Yeqsur kar nyawr har jeq-awq, aqdawq navlanr maqir laf. Aernar arcav-aer gaq-aer nyawr har laf. Miqyaer-awq, aqdawq tsawrhaq armaf-aer ha, aqdawq tsawrhaq armaf-aer guiqshaq laf. Miqyaer-awq, aqdawq tsawrhaq sar, tursiq tiq ghaq nmr Miqyaer, mirtsaq mir sar deuq caev-eu nae laf, Irsaq laf. Arcav-aer gaq-aer guiqdui-eu, Irsaq tursiq tiq ghaq nmr, aqyawf nyawr har laf. Aqyawf maqtsaq-aer daefbaw, Miqyaer maqshir-a mae jawrlaf-eu nae, maqtsaq-aer jawr-eu nae, maqsmq kawq-a-aer aqdawq yayur-eu nae Miqyaer nae kawq-a lawr-ir laf. Aqdawq shir-aer deuq-anr navlawr-ir aer-ir nae armaf-aer mawr sawq-eu smq kawq-a-aer, iqnyaq dawq maqbi laf mae. Par Yeqsur pi tar-eu laf, daef shir tar te laf-eu laf. Arcav-aer gaq-aer, par Yeqsur nyawr har, par Yeqsur sar-aer taf nar laf. Aqmawr-eu, irghaq nae aqmawr-aer pyav laf, noeqkir nae maqgeu, nuinoeq dur nae maqgeu, aqmawr taeqpar laf, pyav. Aernar aqyawf nae kawrkawr-a, arcav-aer gaq nae kawrkawr-a, aqyawf shir-a nae sheuq sheuq laf, aqyawf jir-aer jeq maqshir-a, aqyawf arbo arma kawrkawr maqshir-a laf. Aernar aqyawf jir-aer jeq laf mae, nuima paer purzaq, aqyawf paer nae arbo arma jeq laf mae, nuima paer purzaq, ngar arbo arma jeq paer shir shir-eu tsaf-ir laf, aqyawf jir-aer jeq maqmof-iq, aqyawf shir-a maqmof-iq, arme ka maqmof-iq laf. Irghaq nae aqmawr pyav Irsaq, nuima laf-aer paer lar-eu maqgeu Irsaq, maqtsaq-aer nae-awq, aqyawf geuf-a bae maqmawr sov-aer, aqyawf maqtsaq-aer nae Irsaq taeqpar gir laf laf. Noeq-aer bae maqgeu, gui-aer bae maqgeu, aqyawf maqtsaq-aer geuf-aer nae maqgeu laf. Arhu kar geuf-aer nae-awq, taeqpar gir laf laf, taeqpar Yeqsur nmr. Aernar, sirtav aqyawf yawjeq tavsiq cav nae laf, par Yeqsur par nyawr har tawq har, par Yeqsur shir-a laf. Aernar taf nar, aqyawf par kaqpir par shawf tawr laf. Aqyawf jeq, aqyawf nyawr har nawr, anae kawrkawr maqgeu le laf. Aqyawf jeq maqgeu, aqyawf nae maqgeu Irsaq, par Yeqsur shir-a nawr, par shawf tawr laf nawr, shawf tawr baw, teulof-aer taf siqkif mawf-eu heq, Miqyaer siqkif mawf, Miqyaer nae garkaev taf-aer taf siqkif mawf, par Yeqsur nae garkaev taf-aer taf siqkif mawf-eu heq shawf tawr laf. Aernar, irghaq jav-aer gaq-aer shawf shuif laf, siqkif lar laf teulof-aer taf, aqdawq tsawrhaq haqkaer nmr daefle-eu ghae laf. Aernar mirtsaq-ir mae jawr-a, haqkiq-a jawr-a laf. Aernar aqdawq shir-a deuq aqpaw ya ir-eu nae laf. Aernar aqdawq shir-anr haqnav ma ya tawqpuq-aer ya moer nae laf. Teulof-aer aqjeq siqkif lar laf. Aqdawq shir-anr aqpaw ya ir-eu laf. Shir-anr haqnav ma ya moer nae laf. Armaer-aq tawqpuq ya moer nae laf. Aqyawf maqkaq lar laf. Miqyaer saqlaq-eu nae-awq, armaer kur kar ja. Aqdawq mirtsaq mae jawr nae laf. Kur aqma ja. Aernar, aqnav kar daeq-aer jawq laf. Aqdawq haqnav ma tawqpuq lar, haqnav ma maqtsaq-aer nae shaq-awq-aer nae maqgeu, haqnav mae ya tawqpuq. Aqnyir Miqyaer-awq, aqdawq-aq, armaer har deuq-aq, aqdawq baerdzer jawr deuq-aq laf, aqdawq guiqshaq-iq laf, aqdawq-aq lafkaq-anr caertav ghaer nae bif laf laf, Miqyaer-awq laf. Aqdawq nuiq nya-aer jawrlif-aer nae, nya-eu smq jawrlif-aer nae garkaev bif laf laf. Par Yeqsur nae kamq lawr, aqdawr par-aer biflaf lar-ir nar, aqdawr Pirtar-aer nae maqtsaq baenae aqdawr nae mawr dur bae, aqdawr maqtsmq kawv-aer arcev yasiq-eu uqdaq ya ha baenae, Par Yeqsur nae aqdawr aqpaq biflaf, aqdawr maqtsaq bae daef kaqpur zar-eu maqgeu, aqdawr maqtsaq bae gui bae noeq-eu nae maqgeu, maqtsaq bae geuf-eu nae maqgeu, armaer jav-eu laf maqsawr gir ghaq ma laf, maqnoeq gir ghaq ma laf, aqdawr laq. Iq Miqyaer-eu, Par Yeqsur aqpaq biflaf nae tiqnmr, aqdawr shir-aer taef lawr. Navluf maqir-eu naeqlaf. Aer-a gaq-anr-ir nya-aer laer nar deuqdeuq-awr laq. Ngaq nae Miqyaer-awr laer, Miqyaer ngaq-aer sar laf. Tursiq teughaq nmr Miqyaer sar laf laq. Mirtsaq-aer mirnae maqgeu, taf mirtsaq maqgeu, Gaqshaq Miqyaer sar-eu laq. Ngaq nae aqmawr keuvle keuvle laf. Gaqshaq aqsar-eu maqgeu biflaf. Aqnae Miqyaer-eu deuq, maqtsaq baenae Miqyaer parti saer-a juq geur laf. Miqyaer maqmawf-eu mae geu, Miqyaer maqtsaq bae noeq, Miqyaer kaq baenae maqtsaq bae geur laf baenae, iqyaq maqtsaq bae geuf baw daef baw laf baenae iqshar deuq, Par Yeqsur aqpaq biflaf nae tiqnmr, yaq maqtsaq baenae, maqtsaq bae daef baenae teu, Par Yeqsur Pirtar nae tiqnmr, iq maqtsaq bae geuf baenae teu-aq nawq Par Yeqsur jir mae bif duir nae tiqnmr, Par Yeqsur kir yaq nae shaqbae shir taq laf daef taq laf baenae noeqma daef taef-a, Par Yeqsur tsawrmyanr nmr, yaq nae aqmawr, nya nae tafnar jawrlif bae maqgeu, nya tafnar-awq, nya nae taqdui nae tiqnmr, Par Yeqsur tsawrmyanr nae tiqnmr, nya taqdui nae keuvlawq shar-aer daef, Par Yeqsur tsawrmyanr nmr. Aqmeq.